Amameh itech tapal. Tapal. Kemah, itech tapalmeh. Kemah, kemah, nikixpehpenak nihlero. Aha, kemah. Simi achto wehkaw simi katka para nehwa, notanemilil, simi katka, simi katka kwaltsin, porque n antes totayekankalwan n tapal kichiwayah ka xochit, ka, este, ton okse, nikelkaw, nikelkaw, este, amo nikyekelnamiki ok, este, mati, okwilimeh, n okwiltsin cochinilla, yehwa kichiwaya, motachiwiaya wan de ompa kixtiayah n tapal chichiltik. Sikin amo nikyekelnamiki ok, pero nochin kinkixtiayah den tihpiayah nin talmanik. Wan simi kwaltsin, kwaltsin, nochi kipiaya, nochi kipiaya, este, taixkopaitalis, sese kipiaya n ton kihtosneki, n chichiltik, este, esti, de peligro, n tiltik, n tiltik de mikilis, wan n istak, n istak katka senkis, amo nihmati kinin nikihtos, katka yek senkis chipawak, chipawak senkis. Ihkon wan asta axkan se omeyi tikwih ok n tiltik, kemeh sa nakah miki, timotakentiah tiltik. Non kihtosneki, este, tekipacholis, naksa miki tech velorio, tiltik. Wan se tsikitsin, asta axkan se kikwi nochi istak. Nehwa, cuando nihpoloh nopili, tikowilihkeh nicajón istak wan nitilma istak. Wan ihkon kihtowa tech n amat ke n istak yeh yek melawak, yeh senkis, senkis, senkis chipawak. Wan konemeh den mikih, senkis amo teh kipiah nintahtakol. Aha. Ton okse, miak, miak, este, miak tapalmeh, nochi kipiah ton kihtosneki. Ten se tahtanilis. Ihkon. Kox tikinmatia nochtin tapalmeh itech amameh? Amo, nehwa amo nihmatoya kinin kinchihchiwayah. Amo nihmatoya. N istak wan tiltik tehwan tikwih kemeh sa nakah miki, pero n sikin amo, amo nihmatia, sikin kikwiah nohpal, nohpal wisti, n tuna, de ompa. Nochtli. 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 Tehwan tikiliah xokot, tuna. Pero de nohpal, de nohpal no kixtiayah tapal. An tehwan no wehkaw kihtowaya noweyinan, n tiltik kikwiayah den niesyo den, este, den wewehchomeh. Taihtik kipiaya tapal chichiltik n esti. Wan de keman panowaya n tiempo, mochiwaya tiltik, wan ika tahkwilowayah. Ihkon, miak, miak, san ten amo nikixahsik ompa. Wan sikin achtoh motapalowayah ninixko, n siwameh, n takameh, keman yayah se ilwit, weyi ilwit, motapalowayah, wan nintaken katka tataman, siki kipia de yaskia kostik, kemesa motaliliayah chichiltik, istak, aha, ton mas, hasta amo nehwa amo nikmatia. Miak, miak, miak kipia ton kihtosneki n tapalmeh. Kemah. Chichiltik, n kostik, n tiltik, n istak, simi miak, miak. Nehwa nikixmatia tech in taol, tech in taol no onkak istak, kostik, chichiltik wan yawitsin, yeh n morado o azul. Ihkon, wan de nohon nehwa amo nikmatia, amo nikmatia, pero kualtsin, kualtsin, kualtsin. Simi miak, miak onkak san ten amo tahtol den totayekankalwan. Simi, simi kuatanemiliayah, katkah simi kuayemankeh, kichiwayah san ten amo, yehwan yehwan amo kikuiah yon tomin, amo kuiah n teposmeh, yehwan kichiwayah ka ninmawan wan kan den techmaka nin talmanik. Xiwit, san ten amo, okuilimeh, okuiltsitsin, miak, miak, wan axkan amo mokui ok. Axkan tapal monamaka tech botes, o tiktaliliah atsin wan mochiwa ya tapal. Ihkon, wan wehkaw amo, wehkaw katka senkis, senkis yek, ihkin mokihtowa, que era natural. Katka senkis chipawak. Katka owih. Katka owih se kichiwas, mochiwas. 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 Tapalis, telis. Kemah. Owih. Kemah, wehkawayah simi miak, wan tekitiah miak. Siki wehkawaya miak tonalmeh, kawayah tech in tonal, wan wakia, wan sepa kitekitiltiayah. Simi, simi, achtoh simi tekitiah, katkah simi tekitinih n tokniwan. Ihkon, wan axkan nochi mochiwa ya nenken, senkis amo owih ok. Nochi kichiwa n tepos, nochi axkan kimachihchiwah ya, pero ka teposmeh, amo kan se imawan. Amo tiweliskiah ok tikchiwaskiah miak, miak tapal. Simi, simi owih, katka owih, simi mosiowtiayah. Se cansaban mucho. Ihkon. Wan axkan amo, tehwan amo titaxikowah ok. Nosotros, si hiciéramos eso, ya no podríamos. Kemah. Kemah. Tlasohkamati ipampa motlahtol. Amo teyi.